Home recording. Thainai date 11 September 2024 nai. Aram kadi 5 Chunchamram Phumling ga bam maidung khang. Church gu Christmas leng. Chiujiu church gu kating mai khangkiang mai maksa nam ga bam mai, public mai mathiuna thainai Christmas sing ren raleng meeting ga chap khaibo lunai pamjiu mai. Thainai chiujiu sing ren khaijiu bamme. Thainai maipui maipiu padum pakhiang. Kabam mai hinara chiujiu mai nzao khaijiu bambo-e. Anri lam kabam midi chasa mai khang kri chakiu khang mumbo-e. Takhaira. Thainai suan pung chakiu tingmai mathiuna mai majilune kam, kamkhai lujiu takhaira wangkhara masuangga. Chini cha sa chamlu. Video clip di lukhailu chiu wangkhara le. Wang matha aruang kabambo wan-e haise. Sakum mai thaikum Christmas leng singkre maga jaolu ma bam tadi haibo video clip phuikhai maidung khang. Phuikhaijiu naliu di, naliu chunwi bamra maning-e sijiu hai video clip haidi. Jaolu ma bam tadi phuikhai maidung khang leng jiu mani tadi chiu haibo video clip hai lukhaibo-e. Chiubo, chiubo. Samai gu group ga ma. Le Zeliangrong gu group ga ra ma. Pui sang. Nai ra bo. Chiujiu tuhoi wangra ma chini cha sa kabam hai. William pui. William pui kikhun maidung khang na cha pikhaijiu bambo-e mathiuna le. Liugu kabambo kakilung dijiu nam maidung khang tu pi cha sa khaira le. Siang kre manai chiu pi pakhaijiu bambo-e. Aji sai thaikum 2024 gu Christmas Secretary GS paniu kam bambo-e, paniu thaimendi palung thiujiu, singkre nga tadi palung thiujiu mai mathiuna du, liuchang kam ringkhaijiu chiu. Paniu di lead thiujiu majang me thiujiu kamkhaijiu bambo-e. Haidi chiujiu church gu katiame nam gu village chairman khatdi church gu pastor, deacon maidung khang. Alam phan di maipui lung chiujiu helper maidung khang, deacon maidung khang chiu. Kabam bamme se lukhaibo-e. Napu chura cham ding kha lama. Kumga te kamsi rabo media. Kili. Kili, di miang le, di le. Video cameraman tu di proin ne, kei khai ma hai dola. Cham le sa khai. Acham na sa khai.